कारण का, वा, वा। तो साधु संत वो के, एकमेकां करू सहाय्य, अवघे धरू सुपंथ। सुपंथ। साधु संत तो हो रचना करगे। हाव। एकेन अनेक करगे न अनेकेन एक करना के। वा, वा। ओ संतेर एक लिखी छ वसी। काय? तो वो एक भक्तीरे माई तलीन वेन वेंडे वेगे। वा। भगवान श्री कृष्ण न आणि अर्जुन दोयीरो संवाद चालगो न अर्जुने मुंडाग भगवान बरगाळेन लगगो। वा, वा। भगवान आवडा बरगाळो, आवडा बरगाळो तो अर्जुन भुली खायेन सुरुवात वेगो। जना अर्जुनेर मती खुटगी। वा। भगवान विश्वरूप बी दकाळना को। अर्जुन भुली खान हेट पडगो। वा। देवा के लागो, मार रूप देख केते तक अर्जुन भुली खान पडगो। देवा, तू कशेको छी को मालम छेनी के लागो। वा, वा, वा। मालम छेनी। भगवानेर जे सक्कोच भक्त र अर्जुन। ना तो साळा भेनोईरो र। हो, तू चिनिक थांब। तो जेर बारेरे माई, पच जे वेळान भगवान विचार कीदो, देवा के लागो अर्जुन तो देखे सरीको छेनी। वा। पण भगवानेर हात छ, कृपादृष्टीर हात छ। जना अर्जुनेर आंखीप हात फेरो महाराज। वा। जना पण दिव्य दृष्टि फुटी, जना भगवानेर रूप देखेन मळो। करताणी हमारे आदरणीय हरिभक्त पारा ज्ञानेश्वर महाराज, वा। महान विद्वान मनक्या छ। वंदुर मुंडाग आपण मती चालेनी। हमारे भावराव महाराज खूब पंडित छ, शास्त्र पंडित छ। वंदुर मुंडाग मार मती चालेनी, पण म्हणन केरो एक छ, देवा, तू सर्वभूती व्यापक छी, वा। तारे ऊपर केरीच काई चालेनी, तो सत्ताधारी तू छी। वा। हमारे भावराव महाराज के दिने, लागता संताची या रज, जळे वासनेचे बीज। वा, वा। वासनार बीज बळ छ, आन केरी बळेनी। सज्जन हो, एक शास्त्र एक बारकाईती तलीन कर छ। हा, हा। वासना, वासनार बीज बळेरे वास, पूर्वी जन्माच्या पुण्याविन। म लारेर जलमेर ठेवा चावत, जना वासनार बीज बळ छ। भगवान शिवेन राम बी गुरु कीदो। म एक विश्लेषणेर हिशोब छ। अन रावण बी गुरु कीदो। भगवान रामेर वासना बळगी, रावणेर रेगी, रावणेर रेगी। कारण भगवानेर तारी थोरवी कळेनी, दयाळू जगेरो मालक। तारी महिमा कळे नी जगे दयाळू जगे रो मालक। तारी थोर विकळे नी जगे दयाळू जगे रो मालक। तारी महिमा कळे नी जगे दयाळू जगे रो मालक। विसवेरो बळो तू हारिया।वाह भाई वाह।देरी कर ली दो चोरी। बोल, बोल, बोल। कोण साऊ केळू काचोरी। ए भैया। महिमा कळे नी जगे ए तू विसवेरो बळा दो हारी। धैर्य कीधो तू चोरी। बोल। कोण साऊ केळू का चोरी। महिमा केली केळू। भगवान, तो विश्व तारे आंगळीप नचाई छी। वा। करताणी भगवान तू विश्वेरो मालक छी। छी, छी। कोनी काई, विश्वेरो मालक म्हणगो हरी। अन सामान्य दही दुधेर कीदो चोरी। वा, तोन साहू केणु क चोर, साहू केणु क चोर। आजी वत्रातीच कोणी हो।हो।20 वरस तारा पेठमा।वा भाई वा। तू भेटो या यशोदा रे गोदेमा।वा, वा, वा।तोन कुकाई आसा ना तारी महिमा घणी जगा। अनंत ब्रह्मांड ज्याचे उदरी। वा। अनंत ब्रह्मांड ज्याचे उदरी। शाबास। अन प्रभु यशोदारे गोदेम रोव छ हो। वा, वा। यशोदारे गोदेम रोव छ। भगवान तमार तुलना वेनी काईच। जेरे अनंत ब्रह्मांड जेरे पेटेरे माई छ, भगवान गोपाल कृष्णेरे। अन गोपाल कृष्ण केरे गोदेम रोरो छ हो? देवकार गोदेम। वा, वा। देवकारे गोदेम रोरो छ। तू काई कना करेची को पतो लागेनी, पतो लागे नी।पत्रातीच नव्हे, नव्हे।हो।तू गवळ्यान नचायो सारी।वा भाई वा। चोरी करी। भगवान चोरी केर करणू, सोने चांदीर करणू। कपडा पाळे। वंदुर दागिनार चोरी करणू नी। हाव। केनीज हात लगायो कोनी। वा, अन वा। गवळणेर लुगडा झल्लेगो। देखो गम्मत छ। छ। लुगडा चोरे वासु देव येतो काई हो? हाव। हा, करताणी म्हणन केरो छ। हो। भगवान, तू अनंत अवतारी छी। छी। सर्वभूती व्यापक छी। वा, वा। करताणी हमारे वासनार बीज, हमारे आदरणीय भाऊराव महाराज के। केरो बळो नी केरो रेगो। वा रे वा। वो तुलना महाभारत, तुलना रामायण दकाळ छ। एकेच गुरुर शिष्य, पण जेर बीज बळेरे वास। वा, वा। हो, पूर्वीरो साठा, पूर्वीरो साठा। कारण कल्पना करे लग जा, हाई कुवच भा, हाई म कोनी केरो, शास्त्र बोलरे छ। तो करताणी केरे छ, वासनार बीज बळेरे वास। ऊ जे अनंत जलमेर ठेवा जेन छ, ओन सद्गुरु सको मळ छ, सको। मळे छ। आणि भगवान तमार थोरवी करतो आयेनी, करतो। आये नी। सिद्ध है, काई छ? हाव। ई अवट हातेरी नरादाई दयाळु रे। ए तुमा दु मारी पांढरी रात। ई आवट हातेरी नरादाई दयाळु रे, दादा रे, गोदारी रा। ओ 3.5 हातेरी नगारी दयाळु रे, दादा रे, गोदारी रा। आवट हातेरी नरादाई दयाळु रे, दादा रे, गोदारी रा। आऊट हातेरी नरधई दयाळी रे, दुमदुमरी पंढरी। ई आऊट हातेर छ। संत महात्मा के लागे, दहे हो, नासिवंत दहे। संत महात्मा के लागे, जाणार सकळ, आयुष्य खातो काळ सावधान। ई जायवाळो छ, ई गॅरंटी छ। छ। आता आयचा मरेर गामे मा, मरेर गामे मा। हमारे माननीय किशोर शामराव जाधव सावरगावकर, भाजपा तालुका सरचिटणीस भोकर, इंदुरे सामती 101 रुपयार भेट वच। दिनेचे भेटीबद्दल मनपूर्वक आभार। सद्गुरुनाथ महाराज की जय। विश्व तमार हातेम छ, ई दुमदुमरी पंढरी, येना काई छ? काय? ई नाशिवंत केणू, साशिवंत केणू, दहे आचो बी छे। संत वा, वा। महात्मा के, दहे बला बी छे। छे। येरे माई देव भेटे। वळकेवाळ वळके, वळकेवाळ वळके। जे वळकेचा, जे देवाचा पुतळा. वा, वा। कोनी काई? हा, वा। वो देवेरो पुतळा वेगो। वेगो। आणि शेमा छच केवाळ। हाव। मत केज रेगे मारसरी करताणी केरच। वा। बाबू, लारे संचितरो ठेवा जेनरच, वोनज ये वर्मावर्मी घडच, वर्मावर्मी घडच। लारलर काळेर माई एवग चांगदेव वाटा आजमायो। हाव। चांगदेव आजमायो। 1400 वर्षेर समाधी लगायो। लगायो। मरजाव जे मनक्यान जीवतो किदो, जीवतो किदो। पण जरो अहंकारपणो कोनी गो। वा, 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 वा। चांगदेवेरो हो, अहंकार कोनी गो। सिद्धी परसन कर लिदो ऊ। हाव। हो, आठ सिद्धी परसन किदो। किदो, किदो। पच ऊ खाली समाधी जगाय ती, मरजाच जको मनक्या जीवते वेगे महाराज। वेगे। पण शेवटी चांगदेव कोरो रेगो कस। हाव। गम्मत छे ऊ। करताणीन वोन आजमायवास भगवान लुणीती नरमो, लुणीती नरमो। अरे तारो रूप देखू रे आवडा, कती पाड़े आवडा, कती कती देखू तोआवडा।अरे तारी महिमा निराळी। कती कती देखू तो पाड़े आवडा। ए, प्रभु तारो रूप देखू रे आवडा। कदी जाणे आवडा, कदी कदी देखू तो पाड़े आवडा। निराळी जाओ, भगती भारी पोळी जा। प्रभुर महिमा निराळी छ, भक्ती भावेर पोळी छ। छ। जे भक्तीन आजमायच ओर पोळी छ, वा। आणि भक्ती आजमायवाळ लारेर पुण्य चावच, लारेर पुण्य चावच। देखो महाराज, पुलह आणि पुलस्त्य। हाव। पुलह आणि पुलस्त्य। पुलह केजे राम। शाबास। राजा दशरथेर खानदान। हाव। पुलह आणि पुलस्तेर, रावण। हा, विसरवार खानदान। हा, विसरवार, हा। कोनी काई? पुलह आणि पुलस्त्य। हाव। अब दोई ब्राह्मणेर जाऊ शरीर माहीर। सत्य। पण वर्मावर्मी कत फेरबदल वेगो को। घोळ, हाव। थोडा। पुलस्तीर थचा पर राक्षस केराना के। हाव। आणि पुलेर थचा पर देव, देव केराना के। हाव। आणि परल दान दिटे बुडेन खानदान दोईरी एकच, घर एकच। पण ई संचितेरो ठेवा, संचितेरो ठेवा। करताणीन वो संतेर महिमा आपणेन कळेनी। संत तो जतेई लघु देखावच, ओते लघु विश्वेर माई रमती किदेच, रमती किदेच। कारण फक्त आपण ओंदुर लौकिक गायरे छ। आपण दहेर माई भगवान वसरेच, जे मनक्या वळकोच। हाव। खेचरी, भुचरी, अगोचरी, चाचरी, काई काई को केमेलेच महाराज, वो आपणेन आजमातो आयेनी, ये संतेर वाणी छ। एके जागे प, हो, शक्ती शिवेन बोली, देवा, ब्रह्मज्ञान मन शिका, के लागो। शाबास। काई की? शक्ती शिवेन कस ब्रह्मज्ञान शिका। शिव के लागो, वेंडी, ब्रह्मज्ञान शिकायवास, के लागो, वेळ कमी छ। कुकाई वेळ कमी छ, के लागो, कम छ। पण जे वेळान शिव रेन शक्तीन के लागो, ब्रह्मज्ञान जर शिकेल तो लोकांतेम बनेनी, लोकांतेमा बनेनी। पुरावा छ महाराज। ब्रह्मज्ञान जर शिकेल तो लोकांतेम बनेनी, के लागो। पच वोन एकांतेम जाणू लागच, एकांतेम जाणू लागच। पण एकांत भगवान दिटो आणि पार्वती लेलेन घटलाम चलो गो, घटलारे माई चाले गो। मोठे डुंगर मा दयाळू देवेरो भजन।मारो सेवा लेला बोला। यन पासू भक्ति रो थारो। नारायण कोनी। हा, एवढी मोठं करताणी पशु पक्षीरो थारो काई छे नी। अन वो जागे पर शिव शक्तीन झल्ले गो, पार्वतीन। एक गंगार। हाव, गंगार काटेन। गंगार काटेन बेस गेच। हाव। आणि शक्तीन शिव ब्रह्मज्ञान केन लगो। पण जेरे आंगे शक्तीन शिव मनायो। मनायो, मनायो। शक्तीन शिव मनायो, शक्ती। हाव। ब्रह्मज्ञान कुचुक लागो। पण हुकारा खंडन पडे देर छे नी। हुकारा भरून। हुकारा जर खंडन करना की नी, हाव। श्राप दुचू, श्राप। बाबू, ज्ञानेश्वर महाराज, शक्तीन घण टटरच भेना। हाव। एके घरे दी ऊच करच। करच। दी घरे एक ऊच करच। हाव। विश्वेर भंग करनाकच। हाव। विश्वेर बारो बाट कर फेकनाकच शक्ती, महाराज। वा, वा, आणि वा। शिवे कंतट मान दिनी। हा। भगवान शिव ब्रह्मज्ञान केन लगो, शक्ती हुकारा भरेन लगी। वा। आणि जाता, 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 हाव। आणि बरेचसे वेळानं, हाव। आणि शक्तीन निंद आयन लगी, निंद आयन लागे। उंगणी आई र सतीन। हुकारा जेर बांधा गो साबू, देवा बोला। बाबू, गम्मत छ। ब्रह्मज्ञान किसे को छ? हाव। शक्ती शिव, शिव शक्तीन बोलछ। बोलछ। आणि शक्तीन उंगणी आईन लगी। लागी, सोगी महाराज। शक्तीन उंगणी आईन लगी। हाव। पण वो खाळ्या रे माई रमरी, रमरी रे माचळिया। वा भाई वा। साधुन हुकारा दे। देवा, देवा, बोला। शक्तीन उंगणी आईन लगी। पार्वतीर हुकारा बंद पड गे। पडे। अन वो खाळ्या रे माई माचळी रमरी, माचळी। रमरी, रमरी। अन माचळी हुकारा भरेन लगी। भरी। कमाल छ, देखो। हाव। हुकारा भरेवाळ सोगे। हाव। अन माचळी हुकारा भरेन लगी। शाबास। अब गम्मत काई वेगी? अन शिव केरोच अन माचळी हुकारा भरीच। हाव। अन वो ब्रह्मज्ञानेरो संस्कार के पर, माचळी पर पडो, माचळी पर। पडो। काई दिन बीत जार बाद में, हाँ। माचळी रे पेटे रे माईती। वाह भाई वाह। मच्छिंदर नाथा चला। देवा बोला। माचळी रे पेटे रे माईती नाथ मच्छिंदर जल्मो। हाव। बच। हा। आ वो जागे वर्णन किदोच माऊली। आदिनाथ गुरु सकळ सिद्धांचा। शाबास। काय? हाव। आदिनाथ गुरु सकळ सिद्धांचा। सकळ सिद्धांचा। वा, वा। मच्छिंद्र तयाचा मुख्य शिष्या, कना हुयो? हो। ब्रह्मज्ञान सतीन शिकायो महादेव। जेर बाद। सती सोगी। हाव। माचळी हुकारा भरी। वा। माचळी पेटे मायरो पिला जल्मो, जेरे नाम मच्छिंदर, जेरे नाम मच्छिंदर। हमारे समधी बापूराव घोलू जाधव, उंदरे वडीती 21 रुपयार देणगी, वर सातोसात। उदिनो देवराव भ्या। तो हमारे देवीदास मोतीसिंग, कोण? हा, देवीदास मोतीसिंग राठोड, ओंदे वडीती 20 रुपयार देणगी। तो हमारे नाना श्री धर्मा हरजी राठोड, टांडेरो कारभारी, ओंदे वडीती 21 रुपयार निधी। तरी देणी, दिनेच भेटीबद्दल मनपूर्वक आभार। सज्जनो, ब्रह्मज्ञानेम ई ताकद छ। भगवान को, लेवाळो आणि देवाळो दीच आवज क लागो, तिसरेर काम छे नी। आणि एक जागे के, ब्रह्मज्ञान नव्हे लेकुराची गोष्टी। वा रे वा, सोपा छे काई? ये सोपा छे नी क लागो वाते। माचळी हुकारा भरी हो, माचळीर गर्भेरे माईती मच्छिंदर जल्मो, मच्छिंदर। झाले। मच्छिंद्र त्याचा मुख्य शिष्या। वा। मच्छिंद्राने बोध गोरक्षाशी केला अन गोरक्ष वळला वा रे वा। गहिनी प्रती। वा। आणि गहिनी प्रसादे निवृत्ती दातारा। वा। आणि ज्ञानदेव सार, शाबास, चोजविला। ब्रह्मज्ञानेरी वात। आणि ऊ काई केनाको? काय? सारासार विचार। वा, वा, वा। हरिपाठ। वा। ज्ञानेश्वर काई को? हो। आव सारासार, से सारे माईरो सार विचार क लागो। हो। हरिपाठ बाबू। वा। राम नाम रे मुखी। वा भाई वा। राम भजतो। देवा बोला। सज्जन हो, बोलणू केन कोनी बोलो। हो। विषयेर सांगड साकळी जना लाग जावच, हा, जना घुसरे जको शब्द मुणा गाव जावच। सज्जन हो, बोले बोलेमा मार आबद वेगो विय, मार बुद्धिरो दोष। आणि जे आचे विचार वे साधू संतेरो दोष, प्रमाणे सहित छ। कारण ता आदिनाथ गुरु सकळ सिद्धांचा, मच्छिंद्र त्याचा मुख्य शिष्या, मच्छिंद्राने बोध गोरक्षाशी केला, गोरक्ष वळला गहिनी प्रती, आणि गहिनी प्रसादे निवृत्ती दातारा, ज्ञानदेव सार चोजविला। पच ज्ञानेश्वर महाराज उरेन को, हरी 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 मंत्र हा शिवाचा, म्हणती जो वाचा तया मोक्ष। कुणू ज्ञानेश्वर महाराज केला? हाव। काई को? हा, पच आवे संसारे माईती हरी हरी भज बाबू, तारे जीवनेरो उद्धार वच रे। योग याग विधी येणे नव्हे सुधी, आणि वायाची उपाधी करिसी जना। ज्ञानेश्वर महाराज को, ये उपाधीम जोज मत रे क लागो जीवडा तू, जोज मत, चिंतन कर, तारो भलो वच। आतेलगु बोलो सज्जन हो, बोले बोलेमा मार अपशब्द चले गे विये, मार बुद्धिरो दोष, अन जे आचे विये साधु संतेरो विचार। आतरा बोलतो, कार्यक्रमेन थामेर प्रयत्न करू। सद्गुरुनाथ महाराज की।